Bonzour. Alor, zordi, mo pou koz lor enn size ki tenir mwa boukou a ker. Mo pou koz sir le tourism a Moris e bann mezir ki gouvernman pe pran pou amenn tourism, pa pou mintnan, hein, pou dan le fitir, parski la nou kone ena Covid, nou pa kapav amenn touris aster. Nou bizin atann ki la sitiasion ameliore pou nou kapav rekoumans amenn touris dan Moris, pou ki nou pa amenn malad, nou pa amenn sa Covid la isi. Alor, zordi mo koz spesialman lor sa website ki gouvernman finn fer la. Sa website ki finn kout par milion, 381 milion de roupi, ki pa pe servi, ki pa pe port so frwi. E kifer mo pe koz lor la, parski mo panse, avek bann zafer ki momem mo finn fer, mo website ki mo finn fer, mo an tre gran, an tre bonn pozision pou kritik sa ki gouvernman inn fer. Parski mo osi mo finn fer mo zefor ladan. E bon, pou konpar le rezilta ki mwa mo finn gagne, something that's, enn zafer ki'nn fer par enn dimoun, tousel, depi so koumansman ziska so lafin, avek bann mwayin bien redwi, bien tigit, a mo prop fre, pou konpar sa avek sa ki gouvernman finn fer, e avek sa kantite milion ki gouvernman finn mete ladan. Alor, anou rant dan le size direkteman. Mo ti pe koz inpe dousman, mo ti pe atann bann dimoun login. E inn ariv 40 dimoun la. Panse ena plizier dimoun ki pou zwenn nou ankor. Mo ti a kontan fer enn apel a tou bann dimoun ki travay dan lotelri. Get sa video la, partaz sa avek zot bann kamarad ki zot kone travay dan lotel, ki ena kontak avek bann management bann lotel la, pou ki zot kapav get sa video la, pou ki zot kapav get the stats de mo website, e pou ki zot kapav pran konsians de sa ki mo website kapav aporte o tourism a Moris e a zot biznes, e ki manier sa kapav servi pou amenn touris dan Moris kan nou finn fini debaras nou di Covid, pa zis a Moris, me ayer osi, kan nou kapav reouver. Me nou bizin fini koumans investi ladan depi mintnan. Nou bizin fini koumans montre bann dimoun deor labote de sa ki nou ena a Moris. Alor, kan mo ti kree sa website la an 2019, donk, mo ti koumans fer sa. Pa ti ena okenn Covid, tou ti paret korek, me malerezman, Covid inn gat bann plan boukou. Alor, zordi, anou get la pou le moman, anou get sa website ki le gouvernman finn fer la. Mo pou lir enn lartik de L'Express avek zot, e pou bann dimoun ki pa finn trouve. Donk, vwala, sa se lartik de L'Express. MTPA Liverpool, 380 millions pour 1316 visites sur le site de Mauritius Now. Dakor? Savedir, si nou fer enn ti kalkil, nou fer 380 milion. Ok? 380 espas milion. Trwa, kat, sink, sis. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. 380 milion divize par 1316. Nou gagn 288 000. Savedir, konpran bien ki kalkil ki mo fer la. Sak vizit, sak klik ki finn amenn enn dimoun lor sa website, sak dimoun ki ouver sa website la lor so computer atraver lemond, an 5 mwa, finn ena zis 1316 dimoun ki finn fer sa. Savedir, sak klik finn kout le gouvernman morisien 288 000 roupi. Se ahirisan. Li pa normal ditou. Alor, nou konpar, nou lir lartik la enn tigit plis, epi nou konpar stats ant zot, ek zot 1316 klik ki zot gagne an 5 mwa, e konbien mwa mo finn gagne lor mo website. Alor, vwala, li pe dir zot ki 1316 personnes seulement ont visité le site de Mauritius Now ant Desam 2020 e Avril 2021, li fer 5 mwa. E zot finn investi 381 milion ki finn peye a Liverpool, swadizan pou drive traffic dan sa sit web la. Et pas encore fini, la MTPA y met encore des millions pour tenter de sauver ce projet. Pire encore, elle compte investir plusieurs millions pour d'autres projets toujours aussi farfelus. OK? 5.9 millions additionnels ont été budgétés pour les services d'un consultant. Darren, enn kamarad, pe dir mwa, inposib ki mo gagn zis 55 views. Normalman, mo gagn plis, me kikenn pe fer kiksoz definitivman pou mo pa gagn ase view. Lot soz. Donk, mo konsey zot, mo demann zot, bann kamarad, si zot kapav partaz sa video la maximum, pou ki nou kapav reach maximum dimoun, parski bann la pe deza fer kiksoz pou anpese ki laplipar dimoun trouv mo bann live. Alor, mersi Darren. Donk, vwala. Alor, zot finn trouve ki kantite kas finn depanse. Si nou get mo website, sa website la, mo montre zot inpe, mo'nn poste lor la gramatin lor Facebook, mo'nn fer enn konparezon. Zot pou trouve ki mo website pa'nn kout nanye o taxpayer. Ok? Kantite ki mo'nn depanse lor advertisement le premie mwa, ti mwins ki 2000 roupi. Me le premie mwa, mo finn gagn 108 000 viziter depi 68 pei atraver lemond. Konpare a zot, an 5 mwa, zot finn gagn 1316 viziter selman. An 10 mwa, depi 10 mwa ki'nn fer sa, mo'nn lans sa website la an zin, le 11 zin, ziska zordi, nou finn gagn 194 363 viziter. Si nou kont zis dan le 9 dernie mwa, savedir nou pran sa sif la, nou mwins sa 108 000 la, nou diviz par le 38 semenn ki ena ant, mo fer kalkil la taler la, nou gagn par semenn 2233 viziter sir mo sit. 2233 viziter sir mo sit par semenn. Savedir an enn semenn, mo gagn pli boukou viziter ki le sit di gouvernman, Mauritius Now, finn gagne an 5 mwa. Mo repet sa la, an enn semenn, mo gagn 2233 viziter, alor ki le sit di gouvernman, an 5 mwa, zot gagn 1316. Savedir preske, apepre, enn tigit plis ki lamwatie de sa ki mo gagne an enn semenn, zot finn gagn an 5 mwa. Li ahirisan, li inakseptab, sirtou kan zot finn trouve ki kantite milion ki zot finn investi ladan. Mwa, dan mo proze, sa inn kout mwa, mo pa koz zot manti, sa inn kout mwa boukou kas. Anfet, mo'nn perdi mo travay an desanm 2016, e mo'nn fer bann ti travay agos adrwat dan lavideografi depi. Mo ti programer, mo ti sef de proze dan enn konpagni informatik. E mo'nn lans mo website depi, mo'nn travay lor mo website depi zanvie 2019, e mo'nn met tou mo savings ladan, a enn tel pwin ki, savedir mo'nn lans sa an zin. An 2 mwa, mo'nn pran 18 mwa pou parkourir Lil Moris, pou ki mo al pran foto partou dan Lil Moris. E an zis 2 mwa ladan, mo ti kalkil komie lesans sa finn kout mwa, ti kout mwa 38 000 roupi lesans pou mo fer zis 2 mwa, e se enn parti de lakot sides ki ti ete sa, dan karo kann. E donk, sa finn kout mwa. Ok? E inn ariv enn moman done kot, kan ti ena Wakashio, savedir sa, sete an zin ki mo'nn lanse. Wakashio, sete an out, 2 mwa apre. Inn ariv enn moman done kot mo pe pran mo loto pou al desann, pou al filme bann zafer ki pe ariv bann dofin, parski kikenn dir mwa dofin pe mor. Mo pe pran mo loto pou ale, e mo aret ATM pou mo tir kas, kot mo trouve mo res zis 1400 roupi lor mo kont. E le traze ant Rose Hill pou al Mahébourg kout mwa 800 roupi dan mo masinn, enn 2006, se sa. Donk, ale retour. E tou so roule, pa zis laba Mahébourg, inn bizin reroule, remont sir lakot laba, revini pou al rod sa. Donk, sa finn kout mwa. Erezman mo mama ti la pou ed mwa, pou kontign pey lesans, pou mo kapav kontign cover sa event la. Ena dimoun ki fer mo dir zot sa, parski souvan dimoun met komanter lor mo wall, pe dir, "To gagn ta kas, to ena ta kas." Non. Non, mo fer ek lot tigin ki mo ena. E mo website pena okenn ad. Mo YouTube channel pena okenn ad lor la. Mo pa gagn, mo gagn zero reveni depi mo YouTube channel, parski to pa kapav, amwins to koz manti, to pa kapav advertise, to pa kapav run advertisement, monetize to YouTube channel dan Moris. Fonksyon la pa available. E mo pa interese fer li osi, mo pa pe fer sa pou kas. Mo fer sa pou promot Lil Moris, se pou sa ki mo fer mo sit web, pou promot Lil Moris. Le but était de met bann tours de bann otel, mo montre zot. Le but était de met bann tours de bann otel, tel ke par exanp la, sa se pa enn otel, sa se enn sal de gym, e bann indoor tours, pou ki bann touris kapav vizit bann lotel depi, vwala, anywhere around the world. Me selman, nou bizin gagn bann otel on board, savedir bann dimoun ki konn bann manager lotel, bann propriyeter lotel, zot kapav prezant zot mo sit, e dir zot get in touch with me, pou ki nou azout bann otel la dan mo sit. Ok? Alor, les mo montre zot bann stats. Ok? Mo pas sa la, mo met sa an full screen. Ok, pou zot kapav trouv li bien. Alor, sa se depi launch, all out. Depi launch, zot pou trouve Mauritius la, ena 60 000 vi ki'nn gagne de Lil Moris, 25 000 vi ki'nn gagne de United States, 24 000 vi ki'nn gagne depi United Kingdom, Langleter, 23 000 depi Sud Afrik, me selman depi kelke semenn la, mo pe remarke ki bann vi de Moris pe register kouma South Africa. Mo pa pe kone kifer. Savedir dan sa 23 000 la, ena bann vi de Moris osi ansam. Savedir, si zot gete, ena Frans, Lalmagn, Singapour, Laoland, Netherlands, wi, Laoland. Itali, Lostrali, Kanada, Japan, Hong Kong, bann dimoun atraver lemond, lil de la Reunion, pe kapav vizit sa website la. E Sarah Bell pe demann mwa website la, kouma apele, se rubsvision.mu. Mo pou met link la apre. Savedir, depi launch, mo'nn gagn 194 698 vi depi 83 pei diferan. Ok? Aster, si nou get zis yer, zis yer, dernie 24 er. Dernie 24 er, samem zot trouve, ena South Africa la, me anfet, ena bann vi de Lil Moris osi desi. Sud Afrika ek Lil Moris ansam, mo pa kone kifer. Zis an 24 er, mo'nn gagn 551 vi de 13 pei diferan. La, parmi sa 51 soz la, ena ladan bann dimoun ki pa'nn register, e parmi ena 64 personn ki deza registered lor mo website. Lavantaz kan zot register, se ki zot gagn, le sit rapel, savedir ki bann foto ki zot finn gete ou pa. Koumsa, par exanp la, kan zot login, sorry, hein. Ok. Vwala, kan zot login, zot trouve ki bann zafer ki zot pankor gete, ki bann zafer ki zot finn love, ki bann zafer ki zot res pou vizite. Donk, pe inport, bon, pa'nn fer sa pou koz sa zordi. Zordi, mo'nn fer sa video la pou koz zot ladiferans. Sa se enn trik sitwayin, kot mo pe kapav amenn 194 000 vi an 10 mwa. Alor ke sa pa finn kout nanye o kontribiab. Alor ki gouvernman, li finn depans 380 milion pou gagn zis 1316 vi. E mo trouv sa extreman aberan. Alor, le pir ladan, se ki, kan mo'nn fer sa website la, mo'nn avoy enn mesaz a lapaz Mauritius Tourism de Facebook, ki ti kont a lepok 1.4 milion dabone, de subscribers, de dimoun ki finn, de followers. Mo finn avoy zot enn mesaz, e mo montre zot mesaz la, la. E vwala. Sa se, "Please let me know if you can help by sharing it. Kindly tag me in the post as well, please." Mo mars kontign ale, ok. Zot trouv sa la, kouma sa, se te le 21 juin à 1h02. Li anba, le 21 juin à 1h02, mo'nn avoy sa, e kan zot seen, seen by Mauritius Tourism, 1h05, 3 minit apre. Ziska zordi, pa finn gagn okenn repons. Alor, apre sa ki mo'nn fer, kouma mo'nn kontakte zot, pourtan se Mauritius Tourism Promotion Authority ki deryer sa paz la, zot ti bizin sot lor tou lokazion pou promot Lil Moris. Alor, mo'nn avoy zot enn sit pou promot Lil Moris, zot pa finn share li. 7 zour apre, mo finn telefone, mo finn dir, koz ek enn responsab laba, zot finn pas mwa enn kikenn ki ase lao, mo pa mansionn so nom. Dimoun la inn dir mwa kler e net, wi, pena problem, mo pou get sit la, avoy mwa li par email, inn donn mwa so email adres tou. Me apre sa, li azoute, li dir mwa, selman nou osi, nou pe fer nou sit 360 la, e dan enn mwa sa pou pare, nou bizin gete si pa sa pou fer konfli avek nou sit ou pa. Alor, mo pe donn zot enn sit pou promot Lil Moris, e zot pe bizin zot gete si pa sa fer konfli avek zot sit ou pa, pou gete si pa zot kapav partaz sa ou pa. Finalman, dan mo email, mo finn, sa pa'nn pase, hein. Sa pa finn pase. Dan email, mo finn avoy li sit la. Kot li'nn dir mwa ki, ok, zot pou pas sa, zot pou gete ki zot pou fer. E apre, kan mo pa'nn gagn repons, mo'nn reavoy li, sipa 2 zour apre, mo'nn dir li, wi, be, kan zot pou fer sa e tou. La, li vinn dir mwa ki zot pou met sa, finn ariv zilye la, a se moman la. Li dir mwa, li pou met sa lot mardi. E ki ti dan enn semenn apre. Lerla, mo bizin fer enn pe presion, mo dir, be, kifer zot pe atann zot sit sorti pou ki zot met pou mwa? Finalman, se an desam ki mo trouve ki sit la, ouswa bien ver lafin de lane dernier, ki mo trouve ki zot finn pibliye zot sit. E dayer, bann la ti mal ekrir. Bann la ti mal ekrir. E mo invit zot deza, al get sa sit Mauritius Now la, al konpar sa avek mo sit pou mwa. Al gete ki ena laba, al gete ki content ki ena kot mwa. E bizin poz kestion dan Lasanble, bizin poz kestion dan leparleman pou nou vinn demande komie kas finn depanse pou fer sa sit Mauritius Now la. Ki konpagni ki finn anplwaye pou fer sa sit Mauritius Now la? Kot sa kas la? Komie kas finn depanse ladan? Komie letan, komie komite finn ena, parski bann komite la kout kas sa. Pe pey zot sa bann dimoun ki travay ladan la. Komie letan sa finn drag, komie komite finn ena deryer, komie meeting finn ena, komie letan finn perdi pou fer sa sit la? Anplis di kou ki zot finn pey sa kontrakter la, sa sosiete la pou fer travay la. Se bann kestion ki pe bizin poze dan leparleman, ki pe bizin poze dan Lasanble, pou ki nou gagn repons, ki manier bann la, ki zot pe fer ek nou kas. San konte le 381 milion ki finn depanse avek sa zistwar, avek sa deal Liverpool ki pa pe servi nanye. Se ahirisan. Mwa, sa bann milion ki zot ti pe depanse la, si omwin zot pran, bon, pa zot donn mwa kas la, me advertise the website, matlo. Pran soz la, mwa, mo'nn vid mo kont, mo'nn fer sit la. Ok? Be, at least, e, pankor fini, letan mo met presion ar zot. Deswit la, parski mo dir zot, be, zot, mwa, mo pe vinn dir zot, zot job, se to promote Mauritius. Mo pe dir zot promote Mauritius, zot pa kav vinn dir mwa, bizin atann, bizin gete si pa li pa fer konfli ek zot sit. Pa normal. Letan mo met sa presion la, la, zot poste sit la. Zot poste li dabor lor zot Twitter. Mo montre zot kouma inn poste sa lor Twitter. Kouma dir, inn fors zot poste, alor, le cœur n'y est pas. Zot trouve le 1er juillet, zot finn poste zis sa, Discover Mauritius in 360 degre, with sa, photos by Ruben Pillay. Bien bon. Me zot pa ti kav met enn foto, enn extre, enn foto de mo sit? Be normal, li'nn gagn zis set like. Parski dimoun pa pou atire par de lalinn text. Pourtan, si nou al get Mauritius Tourism, so bann tweet. Ok, la, ena enn trik. Vwala. Text, text. Bon. Vwala, toultan li asosie avek enn zafer. Me mwa, si mo ti partaz sa lor enn Twitter, mo ti pou pran enn screenshot d'enn zoli vi, mo ti pou met sa lor la, omwin ke li catch the attention kan dimoun la gete, li trouv enn zoli lamer, li trouv Makonde, li trouv enn zoli foto, li interese, ki ete sa, lerla li trouv link la, e zot finn partaz li enn fwa. Enn sel fwa. Zot pa finn repartaz li ankor. Ok? E answit, 2 zour apre, zot finn partaz li lor Facebook. Erezman, sa se mo prop website ki zener sa picture la. Ok? E zot finn partaz li, parey, enn sel fwa. Enn sel fwa. Zot pa finn fer lefor pou al dan bann foto la, pou get sa, pou partaz enn vi, par exanp, de Macondé. Ena so lien dan mo website pou partaz enn foto individiel. Zot pa finn fer zefor al gete mem ki ena lor sit la. Zot pa finn fer zefor partaz li. Zot pa finn fer zefor fer sa sit la et koni. Parski kapav pa zot ki'nn fer li akoz sa. Me imazinn zot, an 10 mwa, mo finn depans, savedir, premie mwa, mo ti depans 2000 roupi anviron pou advertising. La, within 10 mwa, de tanzantan, mo fer, sepa 300 roupi advertising. An tou, dizon, mo fer 3000 roupi advertising an le 9 dernie mwa, plis sa 2000 avan la. Savedir, an 10 mwa, pou enn rezilta de 194 000 vi, mo finn depans zis 5000 roupi. Aster, si ti ena bann otel ki ti vini, ki ti vinn azout zot tour ladan, e ki zot pe peye pou sa, se enn servis peyan, biensir, pou bann otel, me li pa ser. Ok? Pou linstan, ena Covid, mo kapav fer enn ta laranzman, join in, epi zot peye apre, sa pa enn problem. Kan pou gagn bann lotel ladan, ki zot pe pey mwa, pena problem, nou fer advertisement ankor, get lor 5000 roupi, konbien inn gagne? Inn gagn preske 200 000 vi an 10 mwa. Aster, si ti met enn bon bidze advertisement lor Facebook ladan, ki kantite vi sa ti pou ramenn a Lil Moris? Ki kantite vi sa ti pou ramenn a Lil Moris? Alor, mo pa konpran, onetman, kan zot pe trouv le travay d'une personne, mwa, vizavi avek le travay d'enn lekip ki zot finn kontakte enn sosiete ki ena li mem so anplwaye, ena plizier nivo di management ki involve ladan, ena plizier milion de roupi ki involve ladan. Mo, fransman, pa konpran ki manier sa sit la inn vinn enn fiasko pa posib. Se enn fiasko, vouzot. 381 milion pou enn sit, lor la 288 000 roupi par klik. Se aberan, mo trouve, mwa. Li pa make sense. Donk vwala, mo ti anvi pous enn kou de gel desi parski zot pe dilapid nou kas, bann kamarad. Kot bizin investi. Get sa sit la, enn kamarad mem ti fek dir mwa sa taler la, lor mo post, lor mo soz. Sa sit la, si mwa mem mo ti fer li, kamarad la dir mwa sa pou li, me pou mwa osi mo ti fer li. Fer koumadir mo ti dan gouvernman, fer koumadir mo ti dan Mauritius Tourism Promotion Authority. Enn sitwayin inn vini, inn pran so letan, inn fer enn sit. Me mo apel li, mo dir li, vini, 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 ouswa telefonn li, telefonn dir, "Be, ki nou kapav fer pou promot to sit? Ki nou kapav fer pou fer plis dimoun get sa? Kouma nou kapav fer, ki nou kapav fer pou ed twa?" Zot ti ava ed mwa. Zot ti ava advertise the website. Zot ti ava vini. Zafer la ti pou avanse. Me non, zero, rien. Pourtan, zot okouran parski zot inn share li lor website la, lor zot Mauritius Tourism, apre ki mo finn insiste, apre ki mo finn met presion. Eski zot finn reach out? Ditou. Zero. Me kot sa pe ale, vouzot? Koumsa ki zot ankouraz bann sitwayin, koumsa ki zot fer progre dan sa pei la? Se ahurissant, grav. Donk, vwala, bann kamarad, al lor mo sit, al lor mo paz, al get sa lien la. Partaz, mo pe lir enn mesaz ki'nn rantre, ki enn kamarad pe dir mwa. Sorry. Al pran sa lien la. Bann dimoun ki travay dan lotel, ki konn bann manager lotel, avoy zot sa lien la. Dir zot kontakte mwa. Dir zot kapav met zot tour 360 de zot lotel dan sa, lor sa kart la. Lerla, nou partaz sa, zot tou dimoun atraver lemond, an 10 mwa, ena 200 000 personn ki ti pou ena le potansiel trouv sa, e avek zis, kouma mo dir, avek zis 5000 roupi de advertisement, se pa boukou. Pourtan, e mo pou dir zot enn zafer, tou sa travay la inn fer, mo pa'nn gagn okenn asistans la. Inn fer ek mo prop kas. E kan mo pe dir asistans la, mo pa'nn gagn, mo self-employed, mo pa pe travay, mo pe travay, mo fer bann ti boulo videografi de tanzantan. Me, ni lane dernier, ni sa lane la, dan konfinnman, mo pa finn gagn enn sou SEAS, Self Employed Assistance Scheme, ki fer parski mo ti refiz pran kart didantite, mo ti refiz donn mo lanprint, e mo pa'nn resi ziska zordi gagn sa lasistans gouvernman, ki tou lezot dimoun fini gagne, hein, ki boukou lezot dimoun inn gagne. Sa inn amant ziska konbien la? 25, 30 000 roupi? Ki mo estime ki le gouvernman dwa mwa. Se mo dwi, se pa mem pa pou mo website sa. Ok? Se le, mo dwi parski tou dimoun dan Moris ki self-employed, inn apply, inn finn gagn li. So, zot get bien Pravind Jugnauth mem alepok ti koz kont sa kart didantite la. Li ti mem ti al met enn kes la, Lakour Siprem, kwa, kont biometric. Parski li pa finn anvi, li pa ti anvi donn so lanprint. Me mwa osi, mo finn swiv dan sa mouvman la, parey, mo pa ti anvi donn mo lanprint. Donk, nou'nn ale, ti ena boukou dimoun, ti ena REA ti laba, ti ena Jeff Lingaya ki ti laba, ti ena Ivor Tan Yan, nou tou ti lager. Nou ti ale, nou ti dir, nou anvi gagn nouvo kart didantite la, me nou pa anvi donn consent, parski zot demann twa to consent pou to donn to print. Me to consent, zot pa kapav fors twa done. Nou ale, nou dir, nou pa donn nou consent, me donn nou nou kart didantite. E bann la ti donn nou enn papie estanpiye ki zot finn refiz donn nou nou kart didantite. Alor, ki manier nou, nou fer zefor al pran kart la, zot pa finn donn nou kart la? Ki manier an 2 an, mo pa pe resi gagn okenn self-employed assistance akoz mo pena sa kart la? Li pa make sense. Li pa make sense ditou. E kouma mwa, ena plizier dimoun parey, parski bann la pe kontakte mwa, bann la pe dir mwa, nou bizin fer enn zefor gagn sa kas la. 25 000 roupi, se pa nanye. Zot kone konbien advertisement mo kapav fer ek 25 000 roupi? Bann la pe pran 380 milion. Zot pa pe gagn nanye. Mwa, avek 5000 roupi, mo'nn gagn preske 200 000 vi. Preske 200 000 vi. Ba, kan sa pou ariv 1 an, mo preske sir li pou ariv 200 000 vi. Within one year. Par semenn, mo gagn on average 2200 vi lor mo website. Atraver plizier pei atraver lemond. Mo remontre zot sa enn kout pou gete konbien pei ki ena. Savedir, report, stats. Savedir, an enn semenn, mo'nn gagn 551 vi de 13 pei diferan. Non, sorry, pa an enn semenn sa, hein. In one day, eskize mwa. Dan enn zour, la, zot trouve li sanze parski li pran direk dan mo baz de done. 585 vi ki'nn gagne diran le dernie 24 er dan 14 pei diferan. Moris ek Sidafrik, li'nn fer 387 vi, 50 vi depi US, 35 depi Lalmagn, 25 depi Lostrali, 26 depi Lafrans. Mo pe esey sanz mo kamera de, ok. Donk, zot trouve, ena extrememan potansiel. E pa'nn advertise sa la, hein? Mo ti advertise, il y a 3 semaines de cela. Sa, se le organic reach. Se ki bann dimoun ki finn gete, ki pe partaze partou atraver lemond, ki pe share sa ek zot kamarad. Se enn mouvman organik. Savedir, san fer okenn advertisement, an dernie 24 er, mo finn gagn 585 hits dan 14 pei diferan. Ok? E nou trouve, savedir, si nou miltipliye sa sif la, 585, an 7 zour, 500 fwa 7, li fer 3500 vi. Me selman nou trouve an average, mo fer le kalkil sir plizier mwa, mo gagn 2200 vi an average par semenn. Savedir 2200 vi an enn semenn kont 1300 vi an 5 mwa sur le sit di gouvernman. Donk, vwala, bann kamarad, mo'nn bien koze, mo'nn repet bann zafer an dernie, parski mo kone ena bann dimoun ki pe join nou aster. Vi la, inn pas de 50, inn ariv a 162 vi, kan bann dimoun bienveyan finn partaz sa video la. Mersi bann kamarad, zot finn partaz sa. Kontign partaz video la, mem si live la inn fini. E sirtou bann dimoun ki konn, ki ena kontak dan lotelri, dir bann la get in touch with me, parski ena enn real potential ladan. Si nou advertise avek sa website la, nou kapav fer mari, e 381 milion de roupi, bann kamarad. E zot kone, ti met tou sa ladan. Zot kone ki kalite? 5000 roupi, inn gagn 200 000 vi. 381 milion, bann kamarad. Pa ti pou ena enn dimoun ki ena internet dan sa pei la ki pa ti pou trouv sa sit la. Fransman, li pa inposib avek sa kantite kas la. Donk vwala, pas bann mesaz lotorite, aret fane, pran kont bann travay ki bann sitwayin pe fer pou amelior sa pei la. Parski mwa, kan mo'nn fer sa, le bi se te amenn touris dan Moris. Le bi se te relev bann otel. Fer bann, parski ariv enn moman done, ti ena telman lotel dan Moris, e gouvernman ti pe donn, mo krwar ti donn ankor 17 permi pou nouvo lotel konstrir. Alor ki mwa, mo ena enn kamarad ki manager enn lotel, ki dir mwa, kas ki pe rantre, savedir kas ki pe rantre, mwins ki kas ki pe sorti. Parski telman ena lotel partou lor sa pei la, lakantite, e pa ti ankor ena Covid alepok, hein. Pa ti ankor ena Covid. Ti deza dan rouz. Kantite lotel ki bann la ena, e kantite touris ki vini. Me zot eparpiye tigit tigit dan tou sa bann lotel la. Bann lotel la pa resi meet zot sif dafer, parski zot pa resi meet, kouma dir, ends. Parski zot personel ki zot pe bizin peye, sa tigit touris ki pe vinn kot zot la, pa ase pou pey tou sa personel la ek tou zot bann depans. Li normal ki lakantite lotel ki ena, li koz enn problem. Donk, ki ti bizin fer, ti bizin ogmant nonb touris. Nonb touris ki vinn Moris. Se pou sa, dan sa bi la, dan sa lobzektif la, ki mo finn fer sa. E mo partaz enn dernie zafer avek vou ki mo'nn partaze lor mo Facebook yer. Ena enn sit ki apel Reddit. Mo ti pe chat lor la, pou mo laptop, mo'nn gagn enn laptop, e mo ti anvi gete sipa RAM kav, konbien RAM li kav pran, mo'nn poz enn kestion la, laba, e dimoun la dir, "E, mo ena RAM, mo donn twa sa kado." Mari serye, enn Amerikin ki mo pa konn li, hein. Nou met enn ti dialog, nou vinn kamarad, e alafin de dialog la, kan mo'nn resevwar so RAM, mo'nn instal dan masinn, sa inn pran enn mwa pou li vini, e mo'nn al dir li mersi, e mo'nn invit li, depi avan mo ti invit li, mo dir li, "Ebe, check mo website, Lil Moris, vinn vizite, kan gagn letan, cheke," e get so repons. Mo lir so repons ar zot. Yeah. Oops. So repons lor mo Facebook, savedir zis avan mo partaz sa. Sa sete so repons. Mo pou al skip lor la. "You have done an amazing job. That looks like a beautiful island." Savedir li paret kouma enn zoli lil. "I only had time to look at a few pictures and locations right now." Li gagn zis letan get kelke foto e kelke plas. E li ek so fam pou asize pou gete plis kan zot gagn ti letan. E li bien kontan bann foto la, li vit. Anfet, so kav dan Moris, zot pe ouver bann foto la, li slow, parski nou ena enn koneksion bien slow isi. Me dan tou bann lezot pei atraver lemond, li load ase rapidman, hein. "You have done an outstanding job, Berbon. Your website has," sa bout la inportan. "Your website has convinced me, convinced my wife and I that we need to visit. It may be a couple of years, but Mauritius is definitely on our short list now." Savedir, mo sit web inn konvink li ek so madam ki zot bizin vizit Lil Moris. Kapav zot pou pran 2 an pou zot vini, me Moris deza lor zot short list la. Zot fini met li lor zot short list. Alor, zot trouve, enn share, enn koze ki mo'nn mete, enn komanter, mo fini gagn enn dimoun ki pe vinn Moris dan 2 an. Dan 2 an, mo panse Covid la, li pou enn zafer ki pe koumans tengn, kot dimoun kapav vinn Moris. Anfin, mo espere, si bann otorite konn azir, pa zis otorite Moris, me bann otorite dan lezot pei osi. Donk, vwala bann kamarad, sa sit la, li ena enn mari potansiel. Mo finn travay lor la pandan biento 2 an edmi. Mo'nn koumanse la premie semenn de zanvie. Mo pe travay lor enn major update lor mo website ki mo pou lanse ankor pou mo laniverser le 11 zin. Mo pa sir mo pou gagn letan fini tou, me mo pou lans enn parti de sa major update la an zin, parski mo kontan toultan release bann zafer le zour de mo laniverser. Alor, sa mo pou fer li toulezour, gramatin tanto mo pe travay pandan konfinnman. E donk, vwala. Donk, vwala. Mersi zot finn ekout mwa. E partaz sa video la, silvouple. E partaz pa zis sa video la, al vizit mo website. Mo pou azout link la lao. Al check bann foto la. Partaze toulezour, rod enn foto, partaze lor zot Facebook. Fer spread the word. Fer dimoun kone ki apel Lil Moris. ki kalite bote ki nou ena isi. Se pou sa ki mo'nn fer sa. Mo pa'nn fer sa pou gard dan tirwar. Ok? Mersi bann kamarad, a biento. E pa bliye partaz sa video la. Thanks. Bye bye.